Andai perasaan cintaku tidak terlalu besar, mungkin lukaku tidak terlalu dalam. Pas èberri'i caption, "Bagai diremas-remas sakitnya hati, betapa sakitnya hati." Melihat kasih ber... Tak kuat aku. Ca' ghellâ' kakè, kakè jhâ' la bhunga satèya, kok malè sè tang ca-kanca dâ' iyâ. Sènga' jhâ' endâ', mon kakè jhâ' pon-telponan jhâ' endâ'. Paham? Jhâ' ghellem mon ta' pènta ella, jhâ' endâ' kalakal. Laki-laki itu semuanya buaya. Termasuk yang bicara buaya. Jangan dibongkar semua, Mas. Eh, nggak bisa diajak kerja sama. Loh, aku kan malu. Jahat. Jhung sabbhârân. Mon bâdâ sala, jhâ' tèngghu salana tok, tèmbhâng bân bhâghus, tèmbhâng bân beccèng. Ta' kèra bânnya'an salana binèna sampèyan, pagghun bânnya'an bhendherra. Sabhâligghâ la ilaha, kalau suamimu salah, jangan cuma kesalahannya yang diungkit-ungkit, kebaikannya juga harus dipertimbangkan. Tidak mungkin salah semua, pagghun bânnya'an bhendherra. Bân polè fungsina rèng lakè' bân rèng binè' salèng mateppa'. Dhâddhi mon sè lakè' lopot, pateppa' bi' kakè, Lè'. Maksod, ih, la pècang kakè la. Cermet kok cermet dinna' rè. Maksoddhâ patang paènga'. Enjâ' rèpot kok bulâ ghântheng. Maghi cermet jhâ' pagghun ghântheng, dhâddhi ta' tako' sampèyan maghi ghighir. Pon. Ini juga bagi yang sudah berkeluarga. Sampèyan kalau berkeluarga banyak masalah, pastè sala sèttongnga sè duwâ' nèka bâdâ sè ta' èangghuy. Korang sabbhâr. Terros, mon bâdâ sala, coma salana tok sè kè'-cokè', pon atokar, ta' enga' la. Ta' ollè dâ' iyâ, Yu, ta' ollè. Manossa nèka sala, sala nèka normal. Sè ta' normal mon ta' sala sakalè. Rèng lakè binè atokar nèka wajar. Sè ta' wajar mon ta' atokar sakalè. Mon è kanto bâdâ rèng lakè binè lo' toman atokar, sataon ta' atokar, 3 taon ta' atokar, 4 taon ta' atokar, haram kèng buwi kabbhi lakè binè. Biyasa atokar nèka. Biyasa. Makè Kholil Yasin atokar, tapè ketika binè ghulâ sè pegghel akandhâ, ghulâ ngèdingngaghi. Binè ghulâ, ghulâ ngenneng ngèdingngaghi. Kenapa? Wanita banyak bicara itu bukan karena dia cerewet, tapi dia itu hanya ingin mengeluarkan apa yang ia rasakan. Dia tidak tahu kepada siapa lagi harus mengadu tentang apa yang dia rasakan selama ini. Makanya, ketika wanita itu berbicara, dengarkanlah, wahai para laki-laki. Setelah dia bicara selesai, "Mari, Lè', mari. Yuk ke kamar." Jadi, Mè' dâgâ monyè kocèng kènè' ngèdhâ' kakè, Yu. Ajjhâ' toraè, Ka'. Dâggi' mon sè laèn molè pagghun ju'-toju' kèng ngakemmè jâ, Ka', jâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، الذي أحل لنا النكاح وحرم السفاح. فالصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه من أهل التقى والوفا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, utamanya yang mulia Kiai Haji Nur Khatib. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi, bân sadhâjâ para kiai sè laèn, sè hadir saat samangkèn nyo'on sapora. Dan ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. الله أعلم بأسمائهم وهم يكرمون عند الله. Tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, utamanya Bapak Lurah beserta perangkat-perangkat kelurahan yang hadir, Sohibul Farah was Surur, Bapak Abdurrahman dengan Ibu Fadilah, dan juga yang berbahagia kedua mempelai antara Ananda Muhammad Rofiki dengan istri tercintanya Lailatus Sa'adah. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, juga tidak lupa pasukan Banser yang ikut menertibkan terlaksananya acara. Juga tidak lupa jam'iyah sholawat, apa nyamana? Da'watul Mustafa. Alhamdulillah, oleh Allah pada kesempatan sore ini kita dipertemukan, èpapolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â ajunan sareng Allah terros èparèngè kasehadhân, èparèngè lanjhâng omor sè barokah, èpatekka hajat dhunnya akhèrat. Sholawat bân salam mari kita haturkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir èbhâkta'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto sadhâjâ sè hadir tadâ' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, acara walimatul arus kedua mempelai diadakan acara resepsi. Èssèna parkabinan nèka mon èbâdâ'aghi acara nèka duwâ' ca'èpon ulama. Dhâddhi èssèna nèka duwâ', nomer sèttong diyafah, nomer duwâ' du'a. Napa diyafah nèka? Hidangan, ka'-angka' padâ bân sè èbâghi ka sampèyan nèka. Sè nomer duwâ' du'a. Jadi kita hadir ka acara walimatul arus, ka acara mantan nèka, Èssèna duwâ' nèka sè inti. Sèttong adhâ'âr, makan-makan. Sè nomer duwâ' mendoakan kedua mempelai. Mangkana dari semua undangan yang ada, acara mantan nga' mangkèn nèka, mantan ca' Madhurâ bânnè mantan ca' Indonesia. Karena mon mantan bahasa Indonesia itu bekas. Acara mantan nga' nèka nè salah satu undangan yang wajib hadir mon tadâ' udzur syar'i nèka acara mantan. Èondang acara haul, sampèyan dianjurkan hadir tapi tidak wajib. Diundang acara walimatul khitan, dianjurkan hadir tapi ta' wajib. Kèng mon mantan sè ngonjhâng nga' mangkèn nèka, sampèyan ta' andi' udzur secara syar'i, pas ta' entar nèka hokomma haram. Ca'èpon ulama, anapa acara mantan nèka mè' wajib entar, mon sè laèn mè' ta' wajib? Karna tong-sèttongnga acara sè sadhâjâ ngaollè kabhunga'an nèka coma acara mantan. Entar ka acara haul, sampèyan bhunga polana èberri'i berkat, èberri'i nasi kotak, bhunga polana èberri'i jhâjhân, tapè towan roma kasèdhâ'ân, kan? Èngghi, kan? Mator sakalangkong. Entar ka acara walimatul khitan, asonnat, sè hadir bhunga, towan romana bhunga, tapè kan sè asonnat sakè', ro, yu. Abâca hahaha, yu. Asonnat rè sakè'an bân rèng binè' rembi' kèng ta' tao kakè, yu. Bâh, sakè'an rèng asonnat bân rèng rembi'. Ta' parcajâ. Cang empiyan sakè'an rembi', sakè'an asonnat? Ta' parcajâ, torè. Cang empiyan rembi' nèka malarat. Rembi' nèka nyèksa napa ta' nyèksa? Rembi' nèka berrâ' napa ta' berrâ'? Rembi' nèka sakè' napa ta' sakè'? Jerrâ napa bhunten? Ajjhi, yu. Sakè'-sakè'eng rèng rembi' èparembi'â polè ghellem, yu. Kèng mon asonnat nèka, Ka', asonnat sakè' napa ta' sakè'? Jerrâ napa bhunten? Ajjhi sakè' ongghu, yu. Dhâddhi mon èsonnata polè ta' endâ', jiyâ. Dhâddhi sè èkoca' sakè' jiyâ mon èbâli'na polè ta' ghellem, ajjhu sakè', yu. Lah, coba' lakè'na empiyan oman ma' lè asonnat polè. Mon ta' karè ramo'eng, yâ. Ta' èlang bân kabhungkana, marè. Èjâro' noro' ta' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tao mon ghi' rembi' rèng binè'. Ta' rembi' kèya. Sakè' ghi' kadhibi'. Ollè pa' bulân, bâh, nyelèkè' ka sè lakè'. Cang sè lakè', kocang ta' rembi'â polè. Bâh, nyambit. Pola sè sakè' kèng pola ndâ'-adâ'eng, yâ. Dhâddhi, entar ka acara sè laèn, entar ka acara haul, tamoyya bhunga, towan romana kasèdhâ'ân. Entar ka acara khitan, tamoyya senneng, towan romana senneng, tapè sè asonnat sakè'. Kèng mon acara mantan nèka senneng kabbhi, yu. Tamoyya senneng ta' senneng? Towan romana senneng napa ta' senneng? Oh, mon arè jhâ' tanya'aghi. Kaulâ makè acara ma' abit ta' kèra èkèdingngaghi, bân. Arè palèng sè èpèkkèr, bilâ sè maulidhâ, yâ. Wah, he, Mas Wiki. Kan èngghi, kan? Èngghi, yâ, kok, ajâ'. Allah, mè' cè' paddhâng kakè, piyè ngoca' enten rapa. Ih, nora'. Yâ, mantan anyar, yu. Jhâ' makè laguna roh. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi. Senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ ghi' pagi. Obu' bâcca le'elina. Tè, mon mantan laju karè kopa', ngghi. Selang bânana dhiyâ ta' ambu sakalè, dâ'iyâ. Mon mantan laju jhâ' tanya'aghi. Senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ di-budi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kopi. Aduh, yang unik kan. Ollè bârâmpa arè zakat? Ollè 10 arè. Eh, bener, bener. Ollè 10. Ollè 10 arè. Bâ, jawab, jawab, jawab. Ollè 10 arè. Berarti, Hah? Apa bener? Jhâng Vicky mè' ngonjhâng rèya, èko. Jhâ' ghi' asowara dâlem ètemmo bi' ko'. Engko' rè kancana Pak Co, jhâ' cem-macem, oke. Hah? Heeh, mangkana jhâ' ghi' sowara dâlem ètemmo bi' ko' aghâna. Ngepaya èko. Ngoca' palang polè, pendhung bâdhungken bi' ko'. Ngoca' polè. Ngoca' polè. Haram lo. Sapa monyè pètè' kènè' ngèdhâ', jè? Ma' ghellâ' dâ' iyâ kakè, yu. Torè du'aaghi, dâr barokah. Dâr dhâddhi jhudhuwân sè langghâng dhunnya akhèrat. Dâr dhâddhi jhudhuwân sè ta' sa-pèsa sampè' ka sowarghâ. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè. Pakajâ, pakajâ, pakajâ sè amin. Pakajâ, pakajâ pentong bi' ko'. Èdu'aaghi dâr ta' abinèya polè. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Sè binè' mandhâr ta' alakèya polè. Lakè' sèttong, binè' sèttong èghibâ matè. Pagghun dhâddhi jhudhuwân sampè' ka sowarghâ ta' apèsa polè. Sè lakè' sè ghi' ta' abinè. Rè, rè. Dâr dhuli apaju. Sè ghi' ta' abinè dâr dhuli abinè. Sè binè' sè ghi' ta' alakè, mayu alakè engko' lè. Ya. Bâh, cang bolot, ro, namanya juga usaha, ya kan? Siapa tahu. Apa? Apa? India? Mayu, India, ya. Aslina tabâlik. Nèka mon pa' ghulâ sè patoju' kanto, nèka ghulâ pacè' lorghâna rassana, rè. Arapa jhâ' ghulâ bâdâ è sèttong nèka pagghun bâgi ka mantanna. Temmo jhâ' dhâjâ tang binè' ghibâ bi' ko'. Apa? Oh, ma' lè' èpajâng polè. Iyâ, enjâ' lèghâ ghâllu rèya. Ayo, lè', pola bâdâ. Bâ, mon ta' kowat mè' ongghâm, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èssèna acara mantan nèka, ènga'è ghi, èssèna acara mantan nèka kaduwâ, dhiyafah bân du'a, hidangan bân adu'aaghi. Mon bâdâ acara mantan nèka mè' bâdâ pangajiânna nèka coma na'-ghenna' aslina. Itu bukan isinya. Dhâddhi, mon èbâdâ'âghi pangajiân, nèka coma kèng na'-ghenna'. Dhâddhi, sè pentèng èparèngè dhâ'ârân, pa, sè duwâ èdu'aaghi nèka ampon cokop, nèka èssèna acara mantan para rabu. Apa-napa èssèna mantan nèka mè' du'a? Kenapa kok kita doa yang kita sumbangkan? Apa-napa mè' du'a para rabu sè èsombhângaghi? Sanèka. Mon bi' empèyan sè èsangowaghi ka mantan nèka kalambhi. Kalambhi nèka samènggu pa' aobâ model. Lebbi kalambhina rèng binè'. Jhâ' kalambhina rèng binè' bân bâdâ artis anyar noro' nyamana, yâ. Abâ' ta' iyâ, kan? Mon dhing rèng lakè' kan kalambhi ta' abâ-obâ, yu, jhâ' la pagghun dhi' arè. Kalambhi dhi' ghulâ nèka molaè zaman Nabbhi Idris sampè' arè kèyamat pagghun dhi' ta' obâ sakalè. Abâ' tangghâ mon lakè'. Mon rèng binè', ngècèng salajâ, dhi'. Enjâ'. Ker-ker ka adâ', dhi'. Arapa ma' ghi' ta' jhâ' èdâ' iyâna, yu, kalambhina kakè, yu. Dhi' coba, koccana rèng lakè' ta' karo nga' nèka, Ka', bhunter nga' nèka. Jhâ' co-ngoco, tok-tok buka, Ka'. Simènè nèkap simènè, khosyèl ghâwâyâ, khosyèl ghâwâyâ. Macam nagin suntik, punten, dan. Sapa ngoca' èkè, ra, pon? Sapa ngoca' lebur kè, dhi', iyâ? Engko' la yolok èkè, dhi', na. Ara, cukup, mèyang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Coba, mon koccana rèng lakè', ghâggâr. Arè kol tokola kakè marèna. Mon koccana rèng lakè' nèka ta' karo nèka, nèka model adâ' budi bhunter ghi' ghu bâdâ polè, kan, ghi. Tèghu mon kodhungnga rèng binè', Ka'. Ya Allah, kodhung sono', kodhung pasang, kodhung lanjhâng, kodhung kottha', bâdâ kodhung paris, bâdâ kodhung mèlèn, bâdâ kodhung sakaratul maut. Pan marè èlè'-lè' ghâlli' arapa èpakattas, pas èbherri'i kembhâng, bhungkana accem, bhungkana nyèyor, bhungkana ghedhâng, èpasang kabbhi ka cèthak kajâ. Ècèthak lebur, pas ngallè dinna' ngarè, Ka', èbherri'i kupu-kupu. Kabbhi rèng-bhirèng, kalajengking, ghâ' sangghârbâ, labbâ, pasang kabbhi. Enjâ' mè' ta' nyarembet ka kèjâ, yu. Ning, Jo, daster bâdâ rèng binè' bârâmpa kalè aobâ, lambâ' lanjhâng kabbhi, dhi'. Panabit paha kettok, lengngen pandâ', la. Lambâ' lè'èrra sekken paha kotas, dhi'. Marè akotas bhunter, paha èpaloros, ètalè'è duwâ', dhi'. Panabit talè sè duwâ' èlang, karè sèttong èpamèrèng, dhi', iyâ, rè. Sè mangkèn adâ' talèna sakalè, Ka'. Kaèn ètto' dhiyâ, rè. Èpokol sè bingung, mè' cekka' èpakatèng ka apa kaènna. Napa? Sapa sè ajâwâb ghi' buru? Berri' mik, berri' mik, la jelasaghi ka ghunong dâ' remma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, hadir ka'anto kaulâ bân ajunan. Essèna mantan nèka duwâ'. Sèttong dhiyafah, nomer duwâ' du'a. Torè du'aaghi sè kaduwâ. Mandhâr sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè langgheng dhunnya akhèrat. Dhâddhi jhudhuwân sè ta' asapè-sapolè sampè' ka sowarghâ. Amin. Dhâddhi jhudhuwân sè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhudhu sè antara sèttong bân laènna salèng majembhâr, salèng mabhunga. Amin Allahumma amin. Allahumma. Lah, messenna ka mantan ghulâ mangkèn. Kèdingngaghi, yâ. Oh, mènta du'a soghi polè. Bâ'na terro soghi apa cerrè'? Lekkas soghi. Bâ, kan bâdâ kan, yâ, anu ro. Mon terro soghi, yâ, ollèna lako long-polong, ngakan ka mattowana sè dâjâ, kan. Ollèna lako long-polong kabbhi. Lekkas soghi, mon ta' ècekkel bi' mattowana, yâ. Oh, oke. Ah, bâ'na tegghu'i. Apa è korè ghi' buru? Pola bâlâna Nyi Roro Kidul sè ngajhi mè' aghellâ' dâ' iyâ. Majhâlân amal marèna untuk jâtèman Muharraman marèna, ghi. Kèng ngajhi ghâllu, marè ngajhi dâgghi' kardus, ada kardus berjalan nanti, ghi. Sè kasokan nyombhâng, nyombhâng marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ghulâ madhâpa'a duwâ' parkara. Mas Muhammad Rafiqi dan Mbak Lailatus Sa'adah, Mon duwâ' nèka bi' sampèyan èamallaghi, mon duwâ' nèka bi' sampèyan èkalako, mon duwâ' nèka bi' sampèyan èjâgâ, insyaallah sampèyan dhâddhi kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Keluarga yang sakinah nèka bânnè keluarga sè tanpa masalah. Karena hidup itu adalah perpindahan dari suatu masalah ke masalah yang lain. Adâ' orèng sè tanpa masalah nèka? Adâ'. Karena odi' nèka semuanya adalah masalah. Maka, sè partama, ma' lè saè, Kèdingngaghi. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam Al-Qur'an, "وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." Pergaulilah istri-istri itu dengan baik. Suami, pergauli istri dengan baik. Istri, pergaulilah suami dengan baik. Fa in karihtumuhunna, mon mangghi kata'saèyan, mon nemmo kata'cocoghân, kan ta' kèra cocok kabbhi, ta' ènggi, Bu? Ta' kèra cocok kabbhi, iyâ, mon ghi' nyar-anyar cocok kabbhi. Jhâ' mon ghi' mantan anyar, jhâ' rèng Bhângkalan makè kento ngabu nangka. Mon ghi' ya. Sampèyan dhâbuna Kè Muslè, Kè Muslè Mekkasen, kassa'. Dhâbuna Kè Muslè, sampèyan mon terro onènga status rèng lakè' bân rèng binè', èro tegghu ketika aguncèng ka sepeda, jâ, Bu. Mon sè binè' aguncèng nyèklak, pas asanappel, pas cangkemma èbâ' ka bâuna sè lakè', car-pacaran. Mon sè binè' aguncèng binè'an dâ' iyâ kèng nalbet ka adâ' dhi', negghu' nalbet, Ajo akabin ollè 10 arè. Sè binè' jâ' aguncèng binè'an kèng nalbet dâ' iyâ. Lè, mon sè binè' aguncèng binè'an kèng nyorot ka bun-budi, ro, pas negghu'-negghu' ka bessè dhi' èrèngnganna, andi' ana' duwâ', juwâ. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatikan. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam Al-Qur'an, "Fa in karihtumuhunna," mon sampèyan orèng lakè' mangghi kata'cocokan dhâri binèna, bâdâ sèpat sè ta' èkacocokin, bâdâ sèpat sè ta' sesuai kalabân arebbhân. Sahabat Ibnu Abbas ketika berkomentar, "Fa in karihtumuhunna," Sahabat Ibnu Abbas nèka adhâbu, "Fasbiru." Mon sampèyan mangghi kata'cocokan dhâri binèna, sè binè' mangghi kata'cocokan dhâri sèpatta lakèna, maka tadâ' polè carana kacuali sabbhâr. Adâ' polè. Maka nomer sèttong, keluarga nèka mon terro saè, Mas Rafiqi, sabbhâr. Napa nomer sèttong? Sabbhâr. Jhughân Mbak Laila. Mbak Ila, ghi. Mbak Ila, sabbhâr. Adâ' polè. Tanya'aghi sampèyan ka bâgiyân po-seppo sè mangkèn akabin sampè' 40 taon ta' atellak, sampè' 50 taon ta' apèsa. Apa rahasianya? Sèttong, sabbhâr. Maka sampèyan dhâggi' nolès jimat, kènga'è, kènga'è, jhâ' tolès, mon ètolès ta' mandhi. Kèdingngaghi, apalagi, ghi? Nyarè kertas kosong, sampèyan bhâjâng sonnat ghâllu, dhâlem kabâdâ'ân andi' wudu, kertas nèka bi' sampèyan sabâ' è bâng-labângnga kamar, ngala' spidol, tolès tello' huruf. Jim, kap, jim. Jâ bâri' fathah. Jâ kajâ. Bâ' ta' karo nèka. Torè, sampèyan sè akabin lè 30 taon ma' bisa ta' atellak bân binè. Ta' kèngèng jâ-kajâ, ta' ènggi, Ka'? Kaulâ tanya ka sampèyan, Bu', cocok? Lakèna sampèyan cocok ka sampèyan? Ta' cocok. Sè bâdâ kèng ècok-cocoka. Adâ' orèng cocok, jâ' la karma polong bhârâng ta' cocok. Lah, secara sifat, secara karakter, ta' padâ. Rèng lakè' bân rèng binè'. Mon rèng lakè', ager malolo. Apa kan ènggi mon mangkat dâ' moro ager, masang koccangan langsung marè mon rèng lakè' nèko. Orèng binè', laon talèbân. Adu, sè masang lipen. Teppa' ka alès sè èpasang. Tor kadhâng paghi' masang bulu kèjhâ' pasangan. Mon arè kan èfoto, arè. Mon kèngèng mantanan jâ' pasang bulu kèjhâ' noro' bhâghus. Kèng mon karo entar ka pasar jâ' angghuy, yu. Kaulâ mon ro' pasar nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, haram paènga' ka limousin. Mon arè kèngèng èfoto, ah, ghi' padâ dâ' iyâna bhârâng, Cong. Kèng mon ka pasar jâ' angghuy, ra. Ètanya'aghi bi' orèng, "Ibu dari kerajaan mana?" dâ' iyâ. Apa bâ mon nèka jâ' mangkèn raja, raja dan ratu nèka. Kalambhi sampèyan onèk. Nèka kalambhi nè, sè èangghuy. Nèka sèwana tho ta' ollè 300, Ka'. Sè èangghuy sè lakèn. Sèwanya ta' ollè 300. Dhi' kaulâ nèka 75 bellina. Nèka sè kanto nèka, kan? Anè, ta' marghâna mantan. Nyongghu ollè 5 juta nèka. Nèka katoju'na mantan. Kaulâ ta' andi' katoju', anè pangambhâng nèka. Apa ta' iyâ, dimma tang katoju'an sè adâ'? Sè pangambhâng, ko'. Bhâkal arèya katoju'na mantanna, kan? Mellas mon acara mantan. Pas foto èsabâ' è attas kadhibi'. Cellèng makè foto, mon dâ' lajânna ghu ta' mellas mon pas padâ lakè. Allah, tèngghu mon rè kan lebur cellèngngaghi, yo. Bâdâ sè ètopowè dâ' iyâ. Eh, jangan ditutup. Allah, sè binè' dâ' iyâ. Tè, bacara dâ' iyâ, tè. Mellas makè fotona kèyaè mon è acara mantan, yu. Arè mon bi' sè lo' tao nyanggu, hol nyanggu sè kèng matè sè kalambhi cellèng jâ' mon dâi. Arapa èsabâ'? Pokok kala-kala dârâjhât, yu, mon polong bân mantan, yu. Mon mantanna andi' kipas kènè' khusus dâ' iyâ. Tè, ta' andi' èkambuli'i jâ', yu. Sala ta' teppa' kangko' sakalè bâ ghellâ'. Ending mantanna. Ontongnga karo mennengnga ghulâ èberri'i kembhâng rèya, rè. Panombor langsung èkalongè, kèng ghulâ ri'-bâri' ngacara èkalongè kembhâng nga' nèkan. Ghulâ pan dâteng pas èberri'i kembhâng, arapan ghulâ apidato pas becca dinna' rèya. Cè' ma' becca. Budhâk remma sè molè ca' pas becca dinna' ngettok ghulâ. Ternyata nè, karna ka sè ngarasa ghâbây ghi' abit, amolè ghi' bâri'-bâri' kassa. Tako' èlop è kulkas. Kapan ghulâ dâteng, pas èkala' di kulkas, langsung èkalongaghi nyapcap tambu sakalè dâi. Becca dinna' rè, becca. Oca' ghellâ' kakè, jhâ' co-ngoco, pentong bi' ko' marèn. Ibu ada emma kipas sajin kakè jâ. Andi' kipas dhibi' mon mantan jâ, dâ' iyâ, dâ nyaman, pan mello, dâ' iyâ. Tè, mon ta' andi' jâ. Adhep dâ' emma la. Ta' mèlo sakat. Montoro kadhâng ghi' pas supaya sibuk è bâbâ dhi' mondhing pangajiân jâ, yu. È bâbâ. Adâ' ko' sala angèn ta' mèlo sarong è akka' dhi' bârbâr. Napa? Èngghi, Ka', bâdâ-bâdâ pangamanna, Ka'. Tapè mon tèghâ sè dâlemman sè èkatèla kan todus. Pon, dhâddhi mon terro dhâddhi keluarga sè saè, adhu, jâ, ajjhâm bâdâ fotona, tang ajjhâm adâ' fotona. Jâ mè' andi' akal kakè sè. Ajjhâm bâdâ fotona. Adhu. Kaos, kaos bâdâ fotona ghi' nèko kaos. Wis lebbhârân kok kita kon. Pon, mon terro bhunga'a, mon terro dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bâdâ bârâmpa? Sèttong, duwâ' pentong sakalè bi' ko'. Pokok kita toron lèlang ollè ngabâlâ duwâ', duwâ' yu bâ' sèttong. Kèng cè' akhir sè marè iyâ ka pangajiân kakèn. Ya, la haula wala quwwata illa billah. Duwâ', bâdâ duwâ'. Nomer sèttong, sabbhâr. Sè nyamè sabbhâr, jâ kajâ. Ta' nyaman, jâ kajâ. Nyaman, jân kajâ, ko'. Jâ' toro', jâ' toro'. Arè, pamolè kaadâ', pamolè kaadâ'. Mas, molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, adâ' polè, lè', tambhâna rèng kaluwarga nèka. Nèka kabbhi dhâddhi kaluwarga sè ta' sampè' apèsa nèka karo sèttong rahasiana. Sabbhâr. Èjâ kajâ. Nemmo kata'saèyan, bâdâ sèpat ta' cocok dâri binèna, èjâ kajâ. Sè binè' nemmo ta' cocok dâri lakèna, èjâ kajâ. Karna rèng akaluwarga rè ta' cocok kabbhi, bâdâ sè ta' cocok. Ta' kèra sesuai arebbhân kabbhi, bâdâ sè ta' sesuai. Maka mon sabbhâr, insyaallah bhâkal dhâddhi kaluwarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bâ, ta' kèra samporna, pagghun bâdâ kakoranganna, ta' ènggi, Bu? Karena memang kita itu diciptakan dengan semua kekurangan, tidak ada orang yang sempurna. Tapi ketahuilah, kebahagiaan dalam berkeluarga itu bukan karena kita memiliki pasangan yang sempurna, tetapi ketika kita mau menerima kekurangan pasangannya, itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Betul. Nèka sabbhâr. Ella. Arè santrè kabbhi dhi' Laur, lè', yâ? Dhu, ta' paddhâng èko tènè, sera. Arè santrè mè' jhelling kabbhi ngara, mè' ghântheng èko ngara. Ko' la andi' binè, lè'? Loh, emang kamu kira aku laki-laki apaan? Sorry, yâ. Pon, sabbhâr, ghi. Dhâddhi, mangghi cocok bân ta' cocok nèka karo kèng sabbhâr. Sadhâjâ bângaseppo sakaluwarga nèka mè' sampè' towa ta' apèsa. Tadâ' polè. Karo kèng sabbhâr èjâ kajâ. Ta' ènggi, Ka'? Sabbhâr. Mandhâr bisa dhâddhi rèng lakè' sè sabbhâr. Mbak Ila mandhâr dhâddhi rèng binè' sè sabbhâr. Amin. Mon sè lakè' sabbhâr, sè binè' sabbhâr, insyaallah bhâkal dhâddhi kaluwarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma amin. Nomor dua. Terakhir nèka, wah, marè. Oh, iyâ, iyâ, mayu. Iyâ, padâ ta' cocok, yâ, Bu. Yâ wis, nomor dua, bânnè terakhir, yâ. Ngoca' terakhir salah. Ngoca' bânnè terakhir. Iyâ, ngoca' terakhir salah, yâ, Bu, nomor dua bânnè terakhir. Dâ' remma bârâmpa, mènta bârâmpa? Lèma', yâ wis. Sè nomer lèma', sala polè, bân pentong bân tongket sakalè bi' ko'. Dhâddhi, nomer sèttong, sabbhâr. Ndak polè. Sè nomer duwâ', perhatikan. Dân kaulâ madhâbâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar." Rèng lakè' jhâ' pangghâmpang bâjhi' ka rèng binè', rèng binè' jhâ' pangghâmpang nyèmpang dhâri orèng lakè'. "In kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Mon bâdâ sèttong tèngka sè ta' èkacocoki, mon bâdâ sèttong tèngka sè ta' èkasennengngè, coba bhândhingngaghi bân tèngka sè laèn. Mon bâdâ sèttong kalakowan dhâri binèna ta' èkacocoki, mon bâdâ sèttong kalakowan dhâri lakèna ta' èkacocoki, coba bhândhingngaghi bân kalakowan sè laèn. Ghu ta' bânnya'an sè cocok bân sè ta' cocok." Jelas, jelas? Paham? Woi. Apa sè èpèkkèr? Akhèr sè malem, Bang. Iki. Ma' mello, iki. Ya. Mello, mello dâ' ini. Bânnya', bânnya', bânnya' jhâ' bânnya' langsung, ya. Allah. Èkala ongghu tisuna. Bâdâ mantan ngampong tisuna kèyaè, dhâ, bân. Kakè kipas andi' tisu ta' andi', ya. Ya, kah, kok ngangko kala. Ya, kok andi', ya. Nèser ta' tèghâ. Ella bâdâ na' rèya ana', kok. Awâ' dâ' tempeddhâ. Ellap, na'. Ah, dâ' iyâ, na'. Kipas Saudi. Pon, nomer sèttong sabbhâr. Mas Fiki, Mas Fiki, Mbak Ila, nomer sèttong, rèng akabinè kamontro dhâddhi keluarga saya sabbhâr. Jung sabbhârân, jung sabbhârân. Karena tidak semua sesuai dengan harapan. Tidak semua sesuai dengan apa yang kita inginkan, karena odi' nèka rèng lakè binè mapolong duwâ' bhârâng sè ta' padâ. Nomer duwâ', mon bâdâ sala dhâri sala sèttong, mon bâdâ tèngka sè kalèro dhâri sala sèttong, jhâ' coma tèngghu salana, tapè tèmbhâng bân kabhâghusân-kabhâghusân sè laèn. Sanèka contona, Bu'. Yu, perhatikan. Saya sering memberikan contoh di setiap acara walimatul arus. Rèng binè' alabân ka rèng lakè' nèka sala napa ta' sala? Dhusa napa ta' dhusa? Naraka napa ta' naraka? Sala, lakar, kèng ketika rèng binè' alabân ka rèng lakè', nèka ca'èpon ulama, sesuai dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ghi' bhuru, jhâ' coma tèngghu labânna nèka. Karna mon rèng binè' alabân, arapa la? Acok, marè, iyâ. Nè, dhâddhi ketika rèng binè' alabân ka rèng lakè', ca'èpon ulama, jhâ' coma tèngghu labânna nèka, ma' lè' sè lakè' ta' sakè' atè. Ghellâ' non. Dhimèn nèka bâdâ sahabat nyamana Abi Dzarin Al-Ghifari. Abi Dzarin Al-Ghifari nèka, para rabu, andi' raji, rajina, anu, ampo duka. Kan biyasa rèng binè' ampo lebur duka, ta' iyâ, Bu'? Kadhung ollè ghighir, wah, padâ bân radio lambâ' mon bhuddhu, wah. Onèng radio bhuddhu, mèyan? Nyapo' radio sampèyan? Lambâ' radio nè mon bhuddhu, Bu', èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Kan rèng binè' mon kadhung ghighir ngajhi, yâ? Èsoro ambu, ta' kèra ambu. Èpakènè' jân kajâ. Habis sè lakè'. Lalè jhâ' kajâ, ta' nyaman ka rèng malaot. Torot! Kan dhi-, iyâ, iyâ. Mon sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' emma, yu. Acarèta jhughân nyarètaè, kok. Kok teppa' ka rèng apa dinna' rè? Dhâddhi Abi Dzarin nèka mèkkèr, "Tang binè ghighir ètto'." Mon èbâlâi bi' Abi Dzarin, jân sahara binè nèka. Akhèrra Abi Dzarin mèkkèr, "Sayyidina Umar rè kan bânnè karo èkatako'è orèng, makè sètan tako' ka Sayyidina Umar." Sayyidina Umar nèka sakèng dhâri kerrengnga, sètan nèka tako'. Akhèrra Abi Dzarin mèkkèr, "Tang binè bi' engko' ghi' mènta'a tolong ka Sayyidina Umar, bâ' ma'lè Sayyidina Umar sè malèi. Mon Sayyidina Umar sè malèi, pastè tako' jâ' ka Sayyidina Umar, jâ' sètan bâ' tako', apana polè orèng ta' tako'a." Berangkatlah Abi Dzarin ka romana Sayyidina Umar kalabân niyat mènta'a tolong ma'lè binèna èbâlâ'aghi. Saamponna dâpa' ka romana Sayyidina Umar, ternyata Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Abâ' mènta'a tolong polana binè ghighir tok. Mènta'a tolong ka Sayyidina Umar, polana ka Sayyidina Umar makè sètan tako'. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, jâ' makè Sayyidina Umar binèna ghighir, Sayyidina Umar ghu nyambit sakalè, jâ' neng-enneng. Abi Dzarin nèka molè, saamponna polèman, èkatoè polè sareng Sayyidina Umar. "Parlo apa ngèntar dâ' enna' ghellâ'? Engko' tempona èghighiri binè, ro." "Ghulâ rencana mènta'a tolong Sayyidina Umar, binè ghulâ ghighir tok. Dhâddhi mènta'a tolong ma'lè èbâlâi bi' sampèyan, polana ka sampèyan makè sètan tako'." "Terros?" "Iyâ burung sè mènta'a tolong." "Ma' burung?" "Sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân kèya. Kan sampèyan padâ bân ghulâ." Perhatikan jawabanna Sayyidina Umar sanèka. "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè jâ' sè ngejjhennaghi tang ana' sè nya'-bânnya' tang binè kabbhi. Tang ana' sè nya'-bânnya' sè ngandung tang binè kabbhi, sè rembi' tang binè kabbhi, sè nyosoè 2 taon tang binè kabbhi. Engko' bânnè kèng tako', Abi Dzarin, kèng engko' ngargai polana rèng binè' jiyâ nyèksa. Orèng binè' jiyâ lakona berrâ', bi-lebbi rèng binè' bâdâ è roma jiyâ lakona ta' rè-marè, makè ta' ngandung rèng binè' jiyâ è roma, makè ta' kalowar, lako è roma jiyâ ta' lem marè. Rèng binè' è roma jiyâ alako, molaè jâgâna tèdung, sampè' tèdung polè alako tok, tèdungnga ghi' èkalako. Iko. Sapa ghellâ' dâ' iyâ, Jo? Apa dâ' iyâ dhi-budhi, Ka'? È budhi pas krettek, Ka', tona tang lakè' èghibâ'â, iko. Ma' lè ngèdhing kopèngnga, iko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ca'èpon Sayyidina Umar, ketika rèng binè' sala, jâ' coma tèngghu salana, coba bhândhing bân jasana. Maka mon sè binè' sala, sè nomer dua, nomer sèttong sabbhâr, nomer dua, jadilah laki-laki yang pandai menimbang antara kebaikan dan keburukan. Ketika sè binè' sala, jâ' coma tèngghu salana tok, tèmbhâng bân kabhâghusânna. Sabhâligghâ, Mbak Ila, ketika Mas Rofiki yang salah, jangan cuma melihat kesalahan yang dilakukan, coba ditimbang dengan kebaikan-kebaikan dan pengorbanan yang pernah diberikan. Maka, ta' kèra bânnya'an kalèrona bân salana, pagghun bânnya'an bhâghussa bân bhendherra orèng. Bhender? Torè. Rèng binè' alabân ka sè lakè', sala napa ta' sala? Sala, tapè kan coma sèttong salana. Alabân, nèka salana. Coba jasana rèng binè'. Bâ-kombâ. Ara-kora, asapowan, atana', arèngkessan, ajâgâ roma, ngandung, rembi', nyosoè, ngandung polè, rembi' polè, pah nyosoè polè, pah nyosoè polè. Kan nyosoè polè, Jo. Pah, ghi' nyosoè polè. Kan nyosoè polè. Kan, Hah? Iyâ, jâ' ghi' ta' andi' ana'. Kan nyosoè polè, yâ. Pah, ghi' nyosoè polè. Eh, jâ' ghellâ' ta' tao kakè. 2 taon nyosoè bânnè sakalèyan, bhender? 2 taon, torè. Empèyan mon andi' ana' kènè', mon andi' ana', pangantoghi rèng binè', kèng mon andi' ana' kènè', bâ' bisa ngèddhâ? Bâ' bisa ngèddhâ? Ta' ngèddhâ empèyan, pangantoghi kèng mon ana' angghi lo' tèdung, ta' kèra ngèddhâ empèyan. Ana' ngèddhâ, lakè ghi' to'-bâto'an è dâlem roma. Kan ghi' terancam, ro, yu. Tèngghu mon sè andi' ana', jo, mon sè andi' ana', jo, bu-ambu sakalè bâ' ghellâ' sè dâ' iyâ, jo. Lakèna dimma? Lakèna bâdâ è budi rowa dâ' iyâ, rè. Abâ bânnè kèng ta' nyèksa, yu. Bhender, bhender. Tèdung tengnga malem, sampèyan tèdung pa' nyamanna. Pah, ana' nangès. Makè dem-meddhem, kala' pahit ta' pettaghi, dâi. Ambu sè nangès, jâ' lopot teppa' ka èlongnga. Kapan ana' nangès, binèna ngèdhing, lakèna nyangghu nolongè tengnga malem. Ta' nolongè, jhâ' ngallè ka kamar bârâ'. Polana rammè, ngallè ka kamar bârâ', dâpa' kamar bârâ', melkot. Melkot tèdung polè, pah, sarongnga è attas èbukka', èbukka', pah, è attas, jhâ' èbâgâ attas, cètak sè è attas, sè tobâ, sè è bâbâ, cèccèra kalar-karan. Bhender, bhender. Rèng binè' jhâghâ makè tengnga malem, dâ' iyâ. Mon ana'na paggun nangès, aghâlâjâr ka adâ'na roma, makè kol 2 malem bi'-dhibi'ân, ana'na tako' nangès. Bhender. Ana'na la ambu sè nangès, ngèdhâ la. Èsabâ' polè, panè patèdung, ghu ta' lakèna pas abâli polè. Pas atanya, ngèdhâ ènè' èngèng. Ngèdhâ arapa, Ka'? Kacong ngèdhing, nèng. Bâh, ana'na duwâ', ana', sebbel, dè. Lah. Kakè jhâ' ngèdhingngaghi, ta' tao, kakè. Sambina mon acara mantan, mon sajâng-bujâng, jhâ' entar apa, kakè, jiyâ. Bhâreng kan ghi' ta' alakè acara mantan, pas ngajhi kabbhi. Kakè jiyâ mon tar-entar acara haul, dâ' iyâ, ro. Malè enga' ka sè matè, yâ. Wong ghi' ta' alakè, mayu alakè, bhâreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng matoro'a ka lè'-alè' sè santrè sè ghi' ta' alakè. Mon karo èpon-telpon jhâ' endâ', Lè'. Bhender. Jhâ' endâ'. Mon bâreng lakè' nelpon jhughân bâlâ, "Mas, ta' osa pon-telponan, Mas. Ta' osa ngajhâk video call-an. Ta' osa ngajhâk mon-temmon. Mon sampèyan lakar niyat, atè ikhlas, tolos, ongghu, eppa' bân embu' ghi' bâdâ, entarè ka compo' dhâr-bhender, dâ' iyâ, Lè'." Kabâlâ bi' empèyan. Laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tetapi laki-laki yang siap membawa mahar. Jhâ' endâ'. Huh, jhâ' la karo èberri' acella' sambi akaca, ngala' odhâng è lem pettè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Karo dâ' iyâ la kakè la kaleppek-kaleppek. Jhâ' endâ' kalakal rèng lakè', rèng lakè' rè mellèng kabbhi, Lè'. Rèng lakè' jiyâ nakal kabbhi, jhâ' parcajâ. Rèng lakè' jiyâ mellèng kabbhi, kecuali engko'. Dhâddhi, mayu bân ko', yu. Sènga' jhâ' endâ' kalakal. Iyâ, wo, endâ' kalakal. Pokok mon ghi' ta' dhâddhi lakèna, Lè', la. Maghi dhâddhi lakèna sakalè bi' ulama, "Ahbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidaka yauman ma." Cintailah orang yang kau cintai sekedarnya saja, karena bisa jadi orang yang kau cintai saat ini akan menjadi orang yang paling kau benci suatu saat nanti, yâ, ko'. Kapan la bâjhi' rowa ngupload status, "Andai perasaan cintaku tidak terlalu besar, mungkin lukaku tidak terlalu dalam." Pas èberri'i caption, "Bagai diremas-remas sakitnya hati, betapa sakitnya hati." Melihat kasih ber... Ta' kowat engko'. Ca' ghellâ' kakè, kakè jhâ' la bhunga satèya, ko' malè sè tang ca-kanca dâ' iyâ. Nah. Sènga', jhâ' endâ', mongkè jhâ' pon-telponan, jhâ' endâ'. Paham? Jhâ' ghellem, mon ta' èpènta ella, jhâ' endâ' kalakal. Laki-laki itu semuanya buaya. Termasuk yang bicara, bahaya. Jangan dibongkar semua, Mas. Eh, nggak bisa diajak kerja sama. Loh, aku kan malu. Jahat. Pon, sènga' jhâ' endâ', Lè', jhâ' endâ'. Pokok mon ta' èpènta jhâ' endâ' pon-telponan. Huh. Mon rèng lakè' nelpon, ro kakè sowarana jhâ' bân mes-malemmes. Paham, paham? Mon ètelpon rèng lakè' jhâ' mes... "Lè', bârâs, Lè'." "Bârâs, bilâng ko' sè ghilâ." Padâ iyâ roma, Lè', ta' nelpon kèya. Kakè bâjâna ca' malècca'. "Lè', bârâs, Lè'." "Ih, kamu lama. Aku kangen." Cremet ko'. Èka kèyaè santrè. Bân polè mon masang foto, jhâ' masang foto sè din-raddhin rowa, malè ta' èyanu orèng kakè. Ayo, sa' foto. Ambu sa' foto dâ' iyâ ro kakè. Cremet ko'. Tina ghu-lagghu anu. On, nomor sèttong apa, Lè'? Bâdâ bârâmpa mon terro bhunga'a keluarganya? Nomor dua. Langsung tokol, Lè', mon ta' tao, Lè'. Langsung urusan kalèngèr, pokok kakè mon ta' ajâwâb, langsung urusan kalèngèr, marèn. No, bâdâ bârâmpa? Ma' ngètèr? Ghi' ta' ajâwâb, la ngètèr. Harra, tako' nyamba, bâdâ bârâmpa? Bâdâ dua. Nomor sèttong. Sabbhâr. Nomor dua. Oh, bagus. Tepuk tangan untuk, oh, pèlak langsung èkènga'è kabbhi. Sènga' amallaghi nèka ghi, jhung sabbhârân, jhung sabbhârân, sè binè' jhung sabbhârân. Ta' kèra cocok kabbhi, ta' kèra sesuai arebbhân kabbhi. Pan bâdâ sala sè èkalako, sè lakè' sala, jhâ' tèngghu salana tho', tèmbhâng bân bhâghussa. Masa' bhâghus 2 taon, nèser 2 taon, teppa' 2 taon, sala sakalèyan, pas langsung ghighir. Dhâddhi, ta' atèmbhâng mon sanèka. Mandhâr bi' Allah, dhuliyâ èpangaghungè ana'. Dhâr dhuliyâ andi' ana'. Ana' apa? Ana' nèka talèna parkabinan. Orèng binè' mon ghi' ta' andi' ana', nèpana tokar ju, sakejjhâ' molè, sakejjhâ' nyèmpang, nangghing sarè. Kèng mon la andi' ana' maghi sèttong, makè atokara ta' kèra molè. Nyelkèt è budina dâpor. Ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak." Dâ' iyâ, ra mon andi' ana'. Dhâddhi, du'aaghi, Mbak Ila mandhâr dhuli andi' ana'. Mbak Ila dhâr dhuli andi' ana'. Mbak Ila dhâr bânnya'a ana'na. Mbak Ila bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi', amin, ghâllu, Pak, ghellâ', ghellâ'. Bu, teppa' karè ngapa kakè, Ji, yu? Amin, kowa. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Dhâddhi rembi' lèma kalè langsung 10 ana'na. Bâdâ du'a è dâ', yu. Adu, èko. Amin. Adu. È dimma bâdâ ngadu'a èjâwâb adu, yu? "Allahummahdina fiman hadait." Adu. Amin. Dina makèno, ta' rèng mangkèn, yu, mon lambâ' ta' biyasa rembi' bân taon, ghi. Biyasa, tèngghu rèng kona lambâ'. Bârâmpa ana'na, Pak? Andi' dhu lusin, Cong. Ma' bânnya', Pak, porala. Mon lambâ' jiyâ adâ' KB, Cong. Ta' mon satèya sakejjhâ' maso' KB. Sakejjhâ' maso' KB, lambâ' maso' kabbhi, Cong. Kok ca' kemma. Dhâddhi, oh, ca' ghellâ', kakè ca' ghellâ', pentong bi' ko' marèn. Eh, kaulâ mangghi neng Facebook, è Afrika nèka bâdâ rèng binè' andi' ana' 46. Ta' osa, oh, biasa aja kali. Ta' noro' rembi', noro' hu aja. Nèka dinobatkan wanita tersubur di dunia. 46, yu. Kaulâ mèkkèr, mon sampè' 46, jiyâ pola ta' nangghing ajjhân, yu. Assèm bângal to, assèm, dhi' langsung kalowar ana'. Makè rembi' bân taon, sè pentèng lahirra ghâmpang nèka. Amin. Sè duwâ', amallaghi, Lè', ghi. Jhung sabbhârân. Mon bâdâ sala, jhâ' tèngghu salana tho', tèmbhâng bân bhâghus, tèmbhâng bân beccèng. Ta' kèra bânnya'an salana binè sampèyan, pagghun bânnya'an bhendherra. Sabhâligghâ, la ilaha, kalau suamimu salah, jangan cuma kesalahannya yang diungkit-ungkit, kebaikannya juga harus dipertimbangkan. Tidak mungkin salah semua, pagghun bânnya'an bhendherra. Bân polè fungsina rèng lakè' bân rèng binè' salèng mateppa'. Dhâddhi mon sè lakè' lopot, pateppa' bi' kakè, Lè'. Maksod, ih, la pèjang kakè la. Cermet ko' ceramah dinna' rè. Maksod temo patang paènga'. Enjâ', rèpot ko' bulân ghântheng. Makè cermet jhâ' pagghun ghântheng, dhâddhi ta' tako' sampèyan makè ghighir. Pon. Ini juga bagi yang sudah berkeluarga. Sampèyan kalau berkeluarga banyak masalah, pastè sala sèttongnga sè duwâ' nèka bâdâ sè ta' èangghuy. Korang sabbhâr. Terus, mon bâdâ sala, coma salana tho' sè kè'-cokè', bân atokar, ta' ènga' la. Ta' ollè dâ' iyâ, yu, ta' ollè. Manossa nèka sala, sala nèka normal. Sè ta' normal mon ta' sala sakalè. Rèng lakè binè' atokar nèka wajar. Sè ta' wajar mon ta' atokar sakalè. Mon è kanto bâdâ rèng lakè binè' lo' toman atokar, sataon ta' atokar, 3 taon ta' atokar, 4 taon ta' atokar, haram kèng buwi kabbhi lakè binè'. Biyasa atokar nèka. Biyasa. Makè Kholil Yasin atokar, tapè ketika binè' ghulâ sè pegghel akandhâ, ghulâ ngèdingngaghi. Binè' ghulâ, ghulâ ngen-ngenneng ngèdingngaghi. Kenapa? Wanita banyak bicara itu bukan karena dia cerewet, tapi dia itu hanya ingin mengeluarkan apa yang ia rasakan. Dia tidak tahu kepada siapa lagi harus mengadu tentang apa yang dia rasakan selama ini. Makanya, ketika wanita itu berbicara, dengarkanlah, wahai para laki-laki. Setelah dia bicara selesai, mari, Lè', mari, yuk ke kamar. Jadi, Max. Mè' dâgâ monyè kocèng kènè' ngèdhâ' kakè, yu. Ajjhâ' toraè, Ka'. Dâggi' mon sè laèn molè pagghun ju'-toju' kèng ngakemmè jiyâ, Ka', jiyâ. Pon. Demikian yang bisa kami sampaikan. Bu, sajhâm la. Ngoca' terros, ngoca' terros, ngoca'. Oh, ngoca' apa, ghi? Hah? Bu, marè ghellâ' marè berri'. Polè. Ayo. दिल रोया कि आँख भर आई, किसी से अब क्या कहना। Ta' langkong, Kèyaè. Teppa' ka sè lètèr sè acerama, Kèyaè. Oca' ghellâ', tong-tong juga kemarin. Ya bisa apa soro ngonjhâng engko'? Cè' bânnya' penceramah sè lem-kalem. Lè' temmo ko' maghenè-ghenè ghârâ. Bah, maksudnya. Pon. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kardus panitia, bhâjhâlân, sholawati marèna, Lè', ya. Empèyan sè kasokan masang, ya, atorè masang, sholawati ghulâ nyo'on èdhi. Ghi' ta' abhâjâng, ghulâ ghi' ta' abhâjâng. Hah? Korang? Korang abit? Mayu. Pon, korang lebbina nyo'on sapora. Sholawati marèna ghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jhâ' jâgâ dhimèn mon ta' tèghâ kardus lastarè, mon ta' tèghâ sholawat lastarè ghi. Pola bâdâ sè kasokan nyombhâng, ya, atorè marèna. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.